Madu Yesu gaw hpyi mu, shaloi nanhte lu la na re nga, ga sadi jaw ai hte maren, dai ni anhte kamsham ai myit hte hpyi nyem sit shang chye ai sagu hpung masha ni tai ga. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam jawm la lu na matu, Marku laika daw kaba 9, daw kaji 22 kaw na 24 du hkra hti mayu nngai. Shi hpe jahten lu hkra nga nna, wan hta e rai timung, hka hta e rai timung, law law lang wa shi hpe kabai bang bang di wu ai. Rai timung, nang rai lu n yang gaw, an hpe matsan dum nna karum ya mi, ngu wu ai. Yesu gaw, nang rai lu n yang gaw, kamsham ai myit rawng ai wa gaw, hpa mung rai lu na ra ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shaloi jang, dai ma a kawa gaw, ngai kamsham nga nngai, nye a n kam n sham ai myit naw matsan dum ya et, ngu nna jahtau tsun wu ai. Dai shawa masha ni gat let zuphpawng wa ma ai hpe Yesu mu wu yang, dai n seng ai nat hpe n chye shaga nna, na lahpang ai nat e, ngai nang hpe htet da de ga, shi hta na pru mat wa u, htawm hpang de galoi mung bai hkum shang nit, ngu nna daru kau wu ai. Shaloi shabam wa ai hte shi hpe bu kashan dat nhtawm, shi pru mat wa ai. Dai ma mung si ai zawn rai mat ai hte, masha law law wa si mat sai nga shajang ma ai. Yesu mahtang shi a lata hpe dun let, shi hpe sharawt wu ai rai nna, shi rawt wa sai. Ya, dai ni na aten hta, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe, nang akyu hpyi ai i? Nang akyu chye hpyi ai i? Akyu gaw hpyi ai kun? Ngu na san yang, anhte yawng hkra akyu hpyi ai, anhte galoi mung akyu hpyi ai, ngai akyu chye hpyi ai, ngu na htai na ni hkrai rai nga ga ai. Rai yang, akyu hpyi ai lam hte seng ti na, hpyi lajin ai lam hte seng ti na, Marku laika daw kaba 9, daw kaji 22 kaw na 24 kaw na mabyin hpe e, dai ni anhte n-gun atsam jawm la ga, sharin la ga, ngu na saw mayu ai. Ndai mabyin hta e, Madu Yesu mungkan ga ntsa hta e asak naw hkrung ai aten hta, shi gaw sape ni hte rau sasana amu magam bungli ni hpe galaw nna, lani mi na aten hta Yesu gaw bum de rai taw ai. Dai ahkying aten kaw e, Madu Yesu bum kaw na bai yu wa re shaloi, shawa masha ni grai law hkra sape ni hte rau jawm hpawng nga hpe mu ai. Dai rai majaw, Madu Yesu gaw dai kaw du wa shaloi, nanhte hpa galaw nga myit ta? Ngu na san ai. Dai shaloi, dai shawa ni kaw na salang langai mi gaw pru wa nna, Madu e, ya nye a kasha nat e zingri ai hkrum ai. Dai rai majaw gaw, shi jahkring hkring htan lashan nna, hka kaw mung, wan kaw mung, kapu bang mat wa wa re, i, kaprung bang mat wa wa re, shi grai jam jau ai. Dai rai majaw, nye kasha hpe shamai ya lu na matu, ndai de woi sa re, sape ni hpe shamai ya rit ngu tsun ya, shanhte n galaw lu ma ai. Dai hku tsun ai. Dai hku tsun re shaloi gaw, Madu Yesu gaw san ai, ma ndai, ndai hku byin ai gade ram na sata? Grai na sai, i, grai na sai, Madu e. Nang rai lu n yang gaw, shi hpe shamai ya rit, dai hku tsun ai. Dai hku Madu Yesu mau mat ai. Nang rai lu n yang gaw, Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, nang rai lu n yang gaw, ngu ai ga yan na shingdu kaw exclamation mark nga ai, mau ai kumla rai nga, shakap da hpe anhte mu lu na re, Madu Yesu mau ai, nang rai lu n yang gaw, kamsham ai myit rawng ai wa kadai mung galaw lu na re ai, dai hku tsun ai. Ya ndai mabyin ni hpe yu dat ai shaloi e, sape ni, hpa majaw n lu shamai ya a ta? Hpa majaw ndai nat hpe n lu shaden ya a ta? Ngu ai hpe anhte ni shawng nnan e myit yu ga. Ya ndai yen wa, machyi makaw hkrum ai yen wa, nat shung ai yen wa, Madu Yesu shamai ya lu ai, nga shiga hpe na shaloi, Madu Yesu kaw shamai sai hpe hkam la lu na, Madu Yesu kaw shamai shatsai la hpe hkam la lu na matu sa ai rai nga, tsi du Madu Yesu kaw sa ai rai nga, rai tim, tsi du wa hte n hkrum ai le, Madu Yesu gaw bum de, ya nang kaw sape ni nga taw nga. Dai majaw, anhte mung i tsi tsi sa yang byin ga la, gai tsi du kaba hte hkrum na re ngu sa, n nga taw ai. Nga ai sara ni hte tsi la ra sha myit hta n kram ai. A, gaw re na i, ngai gaw i, tsi du kaba hte she tsi mayu ai re wa, rai timung, n nga nga yang kaning n chye di na, ndai hte rai tim tsi ra sai ka rai nga, ngu ai myit masa. Anhte kadai kaw mung rawng chye ai. Ya ndai ma na kawa mung, dai masa rai nga hpe mu lu ai. Dai ri majaw, tsi ya rit, Madu Yesu n nga i, nanhte rai tim tsi ya rit, kawa a kamsham ai myit yawm ai. Dai tim rai, sape ni mung chye na rai nga, tinang kaw sa n re, Madu Yesu kaw sa ai, n nga majaw, anhte ni hpe tsun nga nga jang, shanhte na myit hta mung, i e, n-gun kya na re. Bai nna, shanhte a si du kaba, shanhte a sara kaba, Madu Yesu gaw bup kaw nga nga ai. Nga jang gaw, shanhte a myit masin hta lai. Ndai tinang hkum tinang kam ai myit, i e, anhte galaw lu na re, Madu Yesu atsam jaw tawn da sai, galaw lu na re. Madu Yesu nat shaden lu na atsam jaw ai lam hpe, Marku laika daw kaba 6, daw kaji 13 gaw, sape ni hpe nat shaden lu na ahkang jaw nna, shanhte nat ni hpe shaden kau lu ma ai nga rawng nga. Rai timung, ndai kaw shanhte ni gaw i, shanhte hta grau ai wa nga taw nga shaloi gaw, shanhte hkum shanhte Karai Kasang jaw tawn da atsam a ntsa hta kam ai myit yawm mat ai lam mung mai byin nga ai. Dai ri majaw, sape ni hku nna ndai nat shaden ai lam hpe n galaw lu ma ai. I, dai majaw Madu Yesu gaw tsun ai, "Ai, n kam ai ni e, nanhte ni hpe ngai kara aten du hkra myit galu ra na rai nga a ta?" Madu Yesu dai hku tsun ai. I, dai ahkying aten kaw kawa gaw shamai ya na matu tsun ai ga hkaw kaw mung, hpa baw bai rawng nga ta? Nang rai lu n yang gaw, ndai a lachyum gaw hpa ta? Nang rai lu n yang gaw shamai ya rit, n rai lu yang gaw kaning n chye di ai. Kam ai myit n rawng ai ga, kam ai myit yawm ai ga rai nga. Madu Yesu e, nang gaw kaja wa nan dang di lu ai, machyi makaw ai hpe shamai shatsai ya lu ai, atsam rawng ai Madu, anwa hpe teng teng sha nan shamai ya lu na, anwa hkrum sha nga ai ndai nat shung ai tsinyam kaw na ndai nat hpe shaden kau lu na Madu gaw nang sha re ai, nang hpe kamsham ga ai, ngu ai myit n rawng ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw Madu Yesu a mau ai, nang rai lu n yang gaw, hpa nga ga re ta? Madu Yesu mau ai. Dai shaloi she ndai ma na kawa gaw tawng ban ai, i, "Madu e, nye a n kam n sham ai myit hpe mara dat ya rit. Ngai kamsham nga nngai, nye kasha hpe shamai ya rit." Dai hku bai tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai kaw na she, Madu Yesu gaw ndai ma a, i, tsinyam tsindam, ndai ma gaw nat e singri ai kaw na shaden kau ya nna, ma hpe shamai ya ai, ngu ai hpe e, mi yet sha hti lai mat wa sai Chyum laika kaw anhte mu lu ai. Dai ri majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta mung, ndai ma a kawa zawn, i, hpyi ra, "Aw, Madu Yesu shamai ya lu ai re ta?" Nye a kasha hpe e shalawt la lu na, shamai ya na matu naw sa na re, hpyi na re, hpyi ra hpe shi chye majaw hpyi ai, i, rai tim, shi kaw Madu Yesu gaw teng teng sha galaw ya lu ai, teng teng sha shamai ya lu ai, ngu ai myit shi kaw yawm mat ai. Ntau nat nnan pru wa shaloi hkrai kam na re, rai tim, sape ni hte rai yang mung bai, n mai taw re jang, shi a kam ai myit ni le hte le yawm mat wa mung, mai byin ai, i. Dai re majaw, dai ni anhte a akyu hpyi ai, hpyi nyem sit shang ai, ngu ai lam hta ahkyak dik ai zaw gaw hpa ta? Makam re ai, kamsham ai myit ngu ai re ai. Dai ri majaw, dai ni anhte akyu hpyi lam hta, dai ni anhte Hkristan ni akyu hpyi lam hta, kalang lang htung nga majaw hpyi ai, hpyi ra majaw hpyi ai, hpyi ai baw re ngu na chye da majaw hpyi ai, law law nga. Dai hpyi ai kaw kam ai myit n rawng ai sha, dai hku sha hpyi ai ni law law nga. Ndai gaw, Karai Kasang kaw kam ai myit hte hpyi nyem sit shang ai lam n tai ai sha, kalang kalang gaw brawp ai akyu hpyi ga ni tai mat wa chye ai. Shana shagu kyu hpyi ai, jahpaw shagu kyu hpyi ai, rai timung, myit masin kraw lawang kata kaw na nan Karai Kasang kaja wa madat ya na re, Madu Yesu kaja wa nan galaw ya na re, anhte kyu hpyi ga hpe Karai Kasang gaw madat la nna shaman ya na re, ngu nna kamsham ai myit n rawng ai sha, htung nga hte maren anhte hpyi kau ai aten ni law law nga chye ai, i. Dai ri majaw, dai ni anhte ni ndai nat shung ai ma na kawa zawn, hpyi ra majaw hpyi kau ai n re sha, kaja wa nan kam ai myit hte, i, galaw ya lu ai, dang di lu ai Madu hpe kam ai myit hte hpyi nyem sit shang chye ai ni tai ga. Dai shaloi anhte a akyu hpyi ga ni hta Karai Kasang myit dik ai hte, ya, anhte a kamsham ai myit hpe yu nna, anhte hta ra nga ai, ra nga ai lam mahkra hpe shaman ya lu na re. Dai re ai majaw, kam ai ngu gaw, zaw, akyu hpyi ai ngu ai gaw, zaw gaw makam, kamsham ai myit re ai. Kamsham ai myit hte hpyi nyem sit shang ai akyu hpyi ga ni hpe, Madu Yesu gaw hpyi mu, shaloi nanhte lu la na re nga, ga sadi jaw ai hte maren, dai ni anhte kamsham ai myit hte hpyi nyem sit shang chye ai sagu hpu masha ni tai ga, ngu nna ndai mungga hte n-gun jaw ai law. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.